Hadia wa so ndra'ugö ba zi ma'ökhö andre? Hadia niŵa'ömö? So nisofugu mena khöu Ama, na lö fatiba khöu mena Amae. Fatunö manö khögu bale, hadia niŵa'ömö, börö u'ila wetahögu. Fatunö khögu Ama, hewisa fokasi ena'ö oya nono alawe zomasi khöda. So nono alawe zomasi-masi khöda ba lö fokasi. Fatunö khögu. Aoha da'ö le. Ba hiza'i famokai buku sajuta. Famokai buku. Karena sabu khöda, tola famokai. Lau bale Ama, ube'e wöna'i da'ö. He wöna'i ne 2 juta asala öfatunö khögu. Aefa da'ö, ötörö syaratnia. Sara, böi ondri mato sara waŵa. Aefa da'ö, ulau fuasö mato sami, böi manga ba böi ba. Ba na tola ötaögu, ya'ia khöu. Marase ita khöu da'ö Ama, hanaha sara waŵa mondri, aböu te'u si mate ita. Lö masi nono alawe khöda ba da'ö bale. Na sara waŵa lö mondri-mondri ita. Si manö sa da'ö ba nunggui, ba na tola ötörö, huamö da'ö dani, ma mböu mbotomö da'ö dani. Da'ö wa tola omasi ndra alawe khöu. Ua bisa dui te'u si mate. Ba hiza'i, ba na tola ötörö omasi nono alawe khöu da'ö. Fabaku afi wöna'i khöu nono alawe. Böi ondri-ondri sara waŵa. Marase ita na sara waŵa sa'i mondri Amae. Ai, ino na samiku lö manga-manga ba lö marase. Hadi lö lala bö'ö sae. Na ono alawe zamanö Ama, lö omasi ira ono matua na aböu, ono matua somohua. Alagi ine na lö mondri sae sara waŵa aböu te'u si mate. Awö uŵa'ö khöu. Ba na tola ötaha sa, na lö ufaso. Hiza'i ubehu sarania ba na tola ba ya'ia khöu. Ha si mane niŵa'ögu. Ta'ila na sindruhu niŵa'önia andre ba na faya.